Ravguangc tuang bumaengc ruina aniu tuang lungning guay khou taanv swloumei sw kan diu. Aniu meic guayna aniu tuang bam khou thau dinglou khou Ravguangc ta chakhwang swna. Hallelujah. Holy Spirit, nang ta welcome sw e mi bam khou. Kabauhmei Ravguangc, 30 minutes, 45 minutes nang khou surrender sw e. Nang rui guangna maansei guay tuang lungning ta check up swlou o, Poubauhmei. Oh, thank you, Jesus. Nang tuang latkaeng khou aniu tuang chwn kaguay ta bind swlou o, Poubauhmei. Distraction tii patmei tuang spirit kaguay ta Jisu zanc khou rui karak e. Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Meic guayna dungc gaylou dat pu tho. Bible sin gangmei lang baanv zay thau zau. Okay. Christian mpeyna kha Ravguangc tuang latkaeng ta ritna la mak ge. Ravguangc tuang ngam hei, Ravguangc tuang latkaeng hei, Ravguangc tuang ngam di the. Ravguangc tuang pumtan, healing hei Ravguangc tuang latkaeng di the twna sa e. 2019 kum hei doctor khat rui gang lana, hei, nang khou tuberculosis nai the twna sa khwan e. Mei ganv khou Isaiah 53 tei phak pat lana, mei nunc tei recite sw khwan e, pa kailing chakiu, pa kailing ru, runa khat, runa kanei, pa kai pui ganv khou Ravguangc ruina, bam, Ravguangc tuang healing guang khwan e. Zip thau dat pui ganv khou completely, totally heal sw khwan e. Tuberculosis. Amen. Proverbs chapter 4 tuang verse 23 khou sa khwan e. Ravguangc tuang lat hei healing to your flesh, medicine to your bones, sa e ne. Nang tuang zanc tei khang healing di the. Nang rau khang pu di the twna sa e ne. Amen. Now, mei hei pu swna bam bam khwan sini, ai ruina akhau khou phungc bam twna api swmei gay puni dai. Atuang pillow khou bam zi bam twna gay puni dai. Gay puni dai. No, never. Gay zat tu mak ge. Mei hei ai dui tari the twna, dui hei thut bam twna ai tarimei ta kim puni dai. No! Mei kum tina, until and unless ai ruina mei tuang bottle cap hei open lan pat lana apply sw kai mak san, zang kai mak san, atuang tarimei kim tu mak ge. Atuang sumei, atuang ryanramei gay tu mak ge. Mei ta kumna Ravguangc tuang latkaeng hei healing the, ngam naimei latkaeng e tw bam sini na, until and unless nang lung khou, nang tuang panty khou apply sw mak san, powerless. Pumtan makmei kumna bam bam e. Zaeng khou Christianmei kathuicna Bible hei pa ni de. Bible hei pa makmei Christian mpeyna nai the. Church khou pastor ruina preaching sw bam khou 30 minutes na kachulou e. YouTube khou zauclou e. Mei na ruina Christian tuang panty khou ringh ngammei panty swna lung ngam mak khe. Aniu Bible hei pa khou twna kariaklou ni pi tuang the. Asei hei gospel hei, hei kumna raclou ni the. Mi tuang pary hei chu tangmei tuang pary de. Sunday school khou, BVS khou chu bammei pary pang de. Gay thu Christianmei kaikhunc khou ruina aniu ta puanc palou e. Gospel hei ringh bam latow mak khou ruina aniu tuang pikuak khou thay rey the. So, we used to all this story. Zaeng na khat ai preaching swna tanna bammei ganv khou, chabuanna khat rui guang na sa e, hei, nang tuang gospel thu ai chu tang ngam the, ai thay tang ngam the sa e. Ataw ganv khou advancemei tuang generation khou, 2000 years old takmei tuang gaychamv tei dinc bam twna akhang gaengmei tuang mak khe. I need something new. Kathan kathan ai thay ni de twna sa khou ne. Suddenly Ravguangc tuang bumaengh rui kachuklou e. Neih hei tingkum 2000 years na ramh khe, 4000 na ramh khe, millions and millions and millions of years. Neih bungc hei Rav rui kandih, tingpuk kandih damc rap khou ruina kasiamhlou bam khwan sini na, meic ganv khatna sini kaizaeng khou pat lana, he neih, nang tu ganvdaih lang the, tingkum gay lang twna kathiu mak khe twna samei khat si mak e. Mei ta kumna Ravguangc tuang latkaeng hei chingnei tang bam nuh e, chingnei hian bam nuh e. It is still powerful as the sun. Ravguangc tuang latkaeng hei, neih hei tingkum peyna bam khwan sini, sw bammei kumna, kapumtan nai bammei kumna, Ravguangc tuang latkaeng hei maansei tuang panty tina kalailou khang, tina transform swlou khang ngam padikna nai e. Amen. Asei hei, ai ruina preaching swna bam bam khou, nawmei azuh ni healing laatow puni e. That's biblical. Biblical sw e hei. Psalm 107 tuang 20 khou sw e, Poubauhmei rui katuang latkaeng diulou e, kalatkaeng rui kaniw ta tigaylou e, thei nimei rui kanlou e sw e. Ai Assam khou kai lena preaching swna bam bammei ganv khou, ai gay ringh bam lam hei dinc bam khwan e. Dinc bammei ganv khou, twmei pui khat hei kakun khou rui dingthau khwan e. Dingthau lana, ho, atuang guang khou kabut nai bammei maek kan the, twna kau thau khwan e. Mei nungc ta ai than khwan e. Ai ringh bam lam dinc bam tuang de. Ai healing lam sanduak mak ge. Nang naw bammei mei ai thay mak ge. Ai nawmei khang kalum mak ge. Nang atuang sermon disturb sw e, twna ai alung khou ai ning bam khwan e. Ravguangc tuang bumaengh rui sa khwan e. I cannot wait. Nawmei tei healing swlou khang ai khwan ngam mak ge sa khwan e. Amen. Amen. So, lwmmei naina mi tuang latkaeng hei king khou ta tuang e. Luke chapter 9 verse 57, 58, 59, 62 nganv ta aniu sa hei pa khou. Kapi ruina, Jisu thei laymei thuk. Hei tei tuang topics di the. Sei tuang sermon. Tuang topics hei mei ta khuay pan the. Jisu thei laymei thuk. Mei kabau thu tabui. The cost of following Jesus. Ataw ganv khou preachers, pastor, evangelist azuh rui ning e. Gaychamv hei, tina, maansei rui kingloupui ganv khou, neihlana response sw khang aniu sw nina de. Ryanramei tuang cross tuang lam, aniu gayna sanduak danu mak khe. Prosperity, healing tuang lam khou gayna sanduak ni di the. Nang Jisu thei lay e tw thei, nang khou neihlamei guang pun the, chunzaekmei guang pun the, nang lungcgay thau pun the, nang khou ryanramei nai tu mak khe, twna sanduak bammei nai gay e. That is wrong. Lat e. Ai Jisu thei alung sing ruina lay gut makmei ganv khou ta, I was a rough young man. Peyna kha, rough guy. Kap mumeipu, dekhe khemeipu khat swna lungc bam khwan e. Anu kuan tanmeipu khat swna lungc bam khwan e. Tiki Jisu Khrista tei laalou nungc tu ruina, kathei lay nungc tu ruina, I became a weepy person. Ai hei kap lameipu sw khwan e. Asei hei, Noney khou gangmei tuang chaeng khou, aniu gari dungc lana lung kingna bammei ganv khou, lu khat swan bam khwan e. Thank you, Jesus, for your blood. Nang tuang zei khang ta thuanc ku e, twna lu hei swan bam khwan e. Mei lu tei chupui ganv khou, alung khou, Ravguangc tuang nzianmei ruina, nunc nui, nui gu khwan e. I began to cry. I began to cry. Jisu Khrista thei laymei, lunghlaic nimei thow cho tw e thei, baanc zay thau lana, peyna kha sw e, kapna sw e. But lungning khou serious khat si mak e. Hapta kanei khangna lunghlaic bammei, bu nei khangna lunghlaic bammei peyna kha nai e. Serious sw makmei. Nang rav kalummei pui khat sw lana, nrau bammei tei, Jisu thei laymei tuang thuk nang thay ti mak khou rui the. Amen. Ai evangelist swna voluntarily ai heikumna tatna bam bam khou, ai ruina how patmei, church khou serious sw makmei, Christian peyna kha, evangelist peyna kha nai e. Women president, men president nai gay e. Evangelist ni nai gay e. Serious sw makmei. Double life lung bammei peyna kha nai gay e. So, alung khou mei guay ta ariuloupui ganv khou, salvation, altar call kapui ganv khou, I want to make it serious. I want to sound serious. Peyna kha tina serious swlou ni e twna ai kakhan the. Jisu Khrista thei laymei khou peyna khan thukmei nai e. Verse 57 khou sa e, kaniw tat bammei chaengluan khou tei, nang tatpui bam khou, ai nang thei lay ni twna, ganv khat rui Jisu khou sa the. Khoutei, asa si nunc khang kaniw kai nai e. Nruayna nunc khang ni kaniw bou nai e. Tiki meina mpouh khang thu, kapi mbaeng kailoupui bam khang na sini mak e, twna Jisu rui kakhou sa the. Mei tuang Bible bam hei pahpui ganv khou alung khou lathan akhat guang khwan e. Jisu hei gentleman de twna sa e, nzaekmeipu de twna sa e. He was a friendly, peyna kha friendly sw tuang, maansei guay ruina kariu gay nuhmei, pary ra gay nuhmei pu de twna sa e. Tikhou kei zauc keipui ganv khou, he was a very rough guy. Mpeyna kha rough sw tuang. Kamei ruina chaengluang khat khou ta pat pui ganv khou, meic ganv khat pu rui paguang tuang, paguangna, Kaipouc, ai nang theilay ni e, nang tat tatpui bam khou ai lay tat ni e twna sa khwan e. Kum tiki Jisu ruina meipu tei zauc lana sa khwan e, he, asa si khang thu kakai nai e. Tingpuk khou samei nruay khatni kabau nai e. Tiki akhang thu api sini bai kailoupui bam, rest swloupui bam, zaeng swloupui bam mak ge twna sa khwan e. Mei tuang scripture pana bam pui ganv khou, aniu ruina gyan talou nimei, thaylou nimei tabui bo tw tiki, Jihudimei tuang culture khou, Jihudimei tuang culture khou rabbi samei, nchamloumei, dinhpouc, oja twna sa bammei hei kadat dat mak ge. Mei hei mpeyna khat nai e. Kumna, alau chabuan akhat ruina Ravguangc tuang latkaeng thay ni e tw thei, kamei hei rabbi akhat choose sw puni. Kamei rui choose sw nimei akumhmei ta choose sw puni bo. Number one, good reputation. Reputation, zan tatmei, maansei rui ningchuiloumei, chakhwang swmei ta zauc lana choose sw puni. Kumlana kamei ruina mei tuang rabbi tei, kamei ruina katheilayna tingkum kathumh padeih pangu katheilaylou bam san tei, rabbi sa bammei, oja sa bammei pu tuang responsibilities di the. Kakhang kage naimei guay ta zauc silou bam khang, kapui kapu kumna mipu oja tw ruina kata kadan nina the. Nang tabui khou zip nina, nang akumhmei puan piu nina, nang bui tuang taektw tu nina samei hei, kamei rui lay bammei kaipouc pu tuang responsibilities di the. Kum tina meipu ruina Jisu Khrista daeng khou guangna, Rabbi, ai nang theilay ni e, twna sa khou tei, behind that statement, mei tuang latkaeng thei khou tei, there is a long list of demand. Ai nang theilay bam khou, akai kakhun ta galouna tatna bam khou, ai nang siamruai swna bammei khou, what am I going to get in return? Ai tabui laa tow dat puni, akhang nang tabui talou ni, ai akumhmei laeng khou zip nina, ai bui taektw tu nina, ai tabui thang tat puni na, twna meipu tuang question nai khwan e. Kummei ganv khou Jisu Khrista rui kata zauc lana, He young man, chabuan pu le, alau le, alau, ganv pu le, asa si khang thu kakai nai e, nruayna khang kabau nai e, tiki meic nac mpouh khang thu zaeng swlou pui bam sini mak ge. Mei kaba thu tabui, He, nang rui theilay ni e sa thei, I will not negotiate you. Negotiation samei nai ni tuang ra mak ge. Nang rana nang tuang cross tei puanc lana, tingmik pum puanc lana theilay nina de, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na samei tuang e. Luke chapter 9, 9:23 khou sa e, He said to all, kamei rui kaniw guay khou sa e, If anyone would come after me, let him deny himself, take up his cross daily and follow me. Thow puni, atheilay nimei kamei tei katuang cross tei tingmik pum puanc lana athei guang lay kan diu, twna sa e. Karana kata nuh mak kan diu, twna sa e. Mei kaba thu tabui, nang rui theilay ni e sa thei, nang rui Khrista theilay ni e sa thei, there should be no negotiation. Negotiate swmei Christian mpeyna kha nai e. Jisu Khrista theilaymei ganv khou negotiate sw nuh mak ge. Ai Jisu tuang siamruai sw lana church khou taanv ta lana ministry sw bam lana atuang panty khou mi kummei guang bammei tu tabui twna than bammei tei, nang lungning sing khou ruina Jisu theilay ti mak the. Nang khang gaeng khang na lay twna the. Verse 59. Meic baihmei ganv khat khou, nang atheilay o, twna Jisu sa the. Tiki ai apu ta mbaih tat rey ni hei, twna mipu tei rui daw the. Khoutei, theihmei ta thu, theihmei nunc rui mbaih bam kandi tho. Nang thu Ravguangc guangcdic cham dinc ta tho, twna Jisu rui kakhou sa the. Now, mei tuang Bible bam ni pak kei pui ganv khou, alung khou question peyna kha gang e. Mei tuang Bible bam pak pui ganv khou Ravguangc ta question sw e. Nang zian thaymei Ravguangc de tu. Akumna, meipu tei khwanlou mak tuang. Lau puk dai the, lau tai puimei tu raw the. Nang khang lau tai puimei kage nai e, twna sa laki, bui swna meipu ta khwan mak tuang. Than e. Meipu daeng thang tei nang ruina athei lay tho twna kau khou tei, meipu nang thei lay zi e twna, meipu ganv na alauna pu sa mak ge, mei chabuan pu ruina khou sa mak ge. Tabui swna nang kata khwan mak tuang. Mei nung tei kapu tuang funeral, kapu tei na kham baihlou ni e twna kamei sa tuang de. Tabui swna nang khwan mak tuang. Why were you so hard on him? Bui swna meipu khou tei zauzian nang tiilou mak bam tuang cho twna question than tuang khou nai e. Alung khou mei tuang lam hei ai thay nina, pak kaluai, pak kaluai, pak kaluai bammei ganv khou, lo and behold, mei tuang Bible bam khou tei, mei nung tei kapu thei the twna Bible khou khat sini record sw mak e. Suddenly, Ravguangc tuang bumaengh ruina dinclou the. Mi kiu thu tabui, meipu hei maybe kamei hei gandaihmeipu tibi zauc the. Israelmei khou kaniw tuang riak khat nai khou ne, gandaihmei ruina kapu tuang khiukhing laa khang, lan laa khang samei. Kumna kapu hei gandaih kai pui ganv khou, kapu hei thei kanei tw tei thu, kapu tuang property guay ta kakhou kai puni the, twna kamei ning bammeipu tibi zauc the. Kumna mi nung tei Jisu Khrista rui nang athei lay tho twna kau pui ganv khou tei meipu rui sa the, ai nang thei lay puni de, tiki apu gandaih kaina thei rey kandi o. Kamei thei kan guay thei, katuang property guay ta akhou kailou puni the. Kummei tw tei thu, nang thei hei ai zu, zuna lay ngam puni the. Anow ana khang lung kabiu tei ni tuang ra mak khe. I would have something to rely on. Ai nganglou pui bam nai puni the, twna meipu tw rui sa bam tuang. Which means, katuang convenient time ta na kha kamei zau bam tuang. Ramei church khou ni nai bam ngai bam bu ni, lunghlaihlou khou twna kau pui ganv khou, lay zi e twna sa tuang ra mak ge. Lay puni de, Ravguangc tuang siamruai swlou khou, church khou home visit talou khou, kalum talou khou, Women's Society khou president na phunglou o, secretary na phunglou o twna kau pui ganv khou, kaganv guang e tei phunglou puni de, tau chang na thu ra mak e. Negotiate swmei, nang tuang convenience swmei tuang timing khou na kha, Ravguangc siamruai sw ni e tw bammei tei, that is not the way. Mei tuang thiak tei, Jisu Khrista thei laymei sw ngam mak ge. There should be sacrifice, willingness. Tabui bui bam sini ai lay kani the twmei tuang lungning nai nina de. Ministry ai taguangmei ganv khou ai allow di e. Ministry khou experience gay hak mak e tiki, tat guangmei tuang lungc khou ai thaymei khat nai e. Jisu Khrista thei laymei hei, cross tuang chaeng hei, very lonely. Tazik zik si ge. Zaeng si pui ganv peyna kha nai e. Akai tei galouna, apui maekmei kumna, apu maekmei kumna, akai maekmei kumna, ai hei heikumna tatna bam bammei tuang e. Mi kummei ganv khou zing bang gay thang ai ceiling ta zauc lana, atuang panty lam khou kakhat lana, ryanramei tei zakmei ta kakhat lana ai kapmei ganv peyna kha nai e. Ministry is not easy. Amen. Ministry khou taanna bam bammei nunc pang tei zianlou o, ritna laalou o, chakhwang swlou o. Amen. Pastor, evangelist, leaders nunc pang tei chakhwang swlou tio. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord na si ti zi na ni. Hallelujah. Maybe aniu Christian akhat swna lungc bammei ganv khou, nang Sunday school khou oja rui na gaychamv tiiloupui ganv khou nang chu the, chu lana Rav kalum bammei ganv khou ta ai lunghlaic ni the twmei nang lung khou guang the. Tiki khwan o, ai allow di e. Ai chabuan swna lungc khat tu ni e. Apammei nunc le twna neihla khat tu ni e, twna nang kakhan the. Poubauhmei Jisu Khrista thu zian thaymei Ravguangc de, niamhmeipu de. Maansei ganv khat na ta si lunghlaic tho, lunghlaic tho twna namphu swmeipu ramh mak ge. Nang chabuan swna bam bam the. Jisu Khrista hei nang ta khwan lana guang da san the. He, anapu, nang ta thu chabuan swna lungcluailou the. Ta thu athei lay nuh tha cho? Nguay, ai nang thei lay puni de, tiki college na thu kuluailou ni e, sa the. Jisu thu niamhmeipu de, nkhwan bam the nang ta. Nang ta thu graduate sw the, master degree luai ngam the. Nang daeng khou Jisu guang da san the. Tau thu athei lay nuh tha than the. Nang rui sa the, Poubauhmei, ai lay puni de, nang siamruai sw puni de. Tiki ai taanv na thu phang rei ni e. Jisu thu niamhmeipu de, khwan da san the. Nang taanv phang the, Jisu rui guang the. Tau thu nang taanv ni phang the, tau thu athei lay nuh tha than the. Nang rui sa da san the, khwan o. Ai retirement na tat ni e. Ana nunc pang tei tina school na khat tina tikulou kham ni e, mapung phalou kham ni e, ana nunc ta na phang kan ni o. Retirement pat lana akhang sian nai khou rui na, anow ana tei tina secure swlou tang khou rui na nang theilay puni e, twna ning the. Tiki Bible rui ganv khat na khang sini nthuan samei tingmei promise mak ge. Mi tuang khung ganv rui na, meic ganv khat na khang sini promise lou mak ge. Nang khang thuan nai di de, tingkum khat nai di de twna promise lou mak ge. Thowkumhmei ganv se, mi kummei tuang evangelistic message hei nang tuang panty khou kingtow dat mak bam nuh de. Asei zingbangc rui last sw bam nuh de. Amen. 2022 kum tei chabuan akhat ai ariulou khwan e. Kamei hei drugs pi bam khwan e. Kadaeng khou guangna sanduaklou khwan e. Sanduakloupui ganv khou kamei rui sa e, brothers, nang rui sa bammei gaychamv hei gay hak e. Ai lunghlaic khang kage nai the. Nang ata nzian the. Tiki ai tau chang na thu kalai zi e, apammei pang ta galou zi e, twna salou khwan e. Bu khat tang gari rui kata tak luailou the, lunghlaic mak khou rui. Seitaan rui na, nang nguay ai lay puni de, tiki tw bam san Seitaan rui nang ta ping mak ge. Nang threat sw mak ge Seitaan khang. Atuang ravsuai hei mi kumna ai suai bammei tuang e. Poubauhmei, Seitaan tuang wanted list khou top number one azanc hilou kan diu twna ai sa bam tuang e. I want to be a threat to the kingdom of devils. Ravsic tuang guangcdic khou, ata wanted list khou lou bammei ta kahaw e na ci. Ai tat tatpui bam khou ravsic tuang taanv tei swra lana tat bampui zaeng khou rui, meipu tei sw bam ta nuh mak khe twna sw bammei ta ai kahaw e na ci. Amen. Nang tuang convenient time khou na kha Ravkai ku ne tw bammei tei nuh mak khe. Nang tuang convenient time khou na offering ti bammei tei ni nuh mak khe. Nang tuang convenient, nang khang nuhpui ganv, chapui ganv khou na kha nang Rav kalum ne, Ravguangc tuang sim rui sw ne bammei tei nuh mak khe. Nang khang gay bam khou na kha Hallelujah twna kau bammei tei nuh mak khe. There's got to be something, change, transformation on the inside. Aniu lung khou kalai changmei, kachang changmei tei pat nina de. Ziamei thiu, Jisu thei laymei thuk ge. Many are called, masei peyna ta kau e, tiki katitna ta ai rui kapa e sa e ne. Rav guangcdic khang Number one, there should be no negotiation. Negotiation nai nuh mak ge, Jisu thei lay nimei. Ai nang thei lay e, tu thei, anow ta healing swlou o, ata healing swlou o, akhang mei ti o. No negotiation, aniu khou mi hei gay e. Nang rui ning e, nang tuang testimony hei charin the, nang Ravsuai powerful sw e twna sa pung e twna ning e. You are being deceived. God doesn't need a negotiator. Negotiate swmei Ravguangc khang kage mak e. Theini ringni Ravguangc guangcdic khang ai ding kani, lay ta kani twmei ta de Ravguangc kaumei. There should be no procrastination. Nang ataw talou nuhmei tuang taanv tei, khwan o, aniu rui tan e twna sa bammei tei procrastination twna sa tuang e. Nang taw lunghlaic nuhmei tei, khwan o, ai lunghlaic zi e. Nang taw, nang lat sa simei tei, latpou tan bammei tei, nrauh tan bammei tei, ganv kei nuhmei tei, khwan o, meicpui lam khou na tu nrauh luailou kham e twna ning bammei tei, you cannot follow God. Jisu Khrista thei mei ta lay nuh mak e. There should be no procrastination. Amen. Meicpu tw ruina Jisu ta zauclou pui ganv khou, Jisu hei tingkum 30 na de sa e de. Aniu khou tu sa e, hei, nang alau di e, gaychamv dinc zay di e sa e. Jisu Khrista hei tingkum 30 na de twna sa e. Brother Panty gay khou song sini alau di na Jisu hei. John hei scholars, theologians nunc pang rui sa e, John hei tingkum 16, 17 na de sa e na. Peter tu tingkum 24, 25 zaeng khou bam khang e sa e, kamei thu gandaih mei the. Now kawna kaikhun duan bam khwan e sa e na si. So, Jisu tuang disciples nunc pang e, they were young people, alau nunc pang de. Aniu kummei chabuan nunc pang de. Amen. Kum twna kaniw rui dinc bammei tuang gaychamv ta chuloumei ganv khou, thow swlou mak tuang e na si. But God was with them. Rav rui kaniw ta duak mak khwan e. Amen. Amen. This is our time. Chabuan thiu. Lunghlaic khang alau di e twna ning rio. Amen. Meicpu tw rui Jisu ta zaucloumei ganv khou, kamei thu tingkum 30 na di e. Baihbaihmei uza nunc thu tingkum 40, 50 tang the. Kamei thu Galili tuang rampuk khou, Judia tuang nuangbut khou, Samaria tuang kailuangc khou tat kari lana, gaychamv dinc lana bam kanak puni di e. Akhang kaganv nai gay di e. Apu thei tang khou ruina, katuang khiukhing ta khou kai tang khou ruina, meicpu daeng tang kiu ai guang kathei lay ni the twna ning bam khwan e. Tiki tingkum 3 tang, meicpu Jisu sa bammeipu hei Calvary Cross khou kapanty tii patna thei kani the twna kamei thay mak khwan e. Kakhang mpeyna kha chance, opportunity nai the. Bible khou sa e, Revelation 21 khou tei, tingkauh khou raengc khat tuang foundation 12 nai e twna sa e. Mei tuang foundation 12 khou tei, ziap 12 zanc hei hylou e twna sa e. O, meicpu tw rui meic nunc tei Poubauhmei thei lay bam khwan e tw thei, kazanc hei ni hylou bam kani tuang e. Bible khou aniu ruina Peter, James, John, Matthew tuang lam hei hy lana, books, books, books after books hy pat lana, theologians azuh ruina kathay lana, preaching sw lana sw bam e. Generation meic kin meic kin rui kathay bam e. Meicpu tuang lam ni kathay bam kani tuang e. Tiki meicpu tei procrastinate sw khou ruina, ai lunghlaic puni de tiki, sa bammei latkaeng tiki, sa bammei latkaeng tw rui, kata bai lui bai bin kan the, lunghlaic mak khou rui. Poubauhmei Jisu Khrista ruina, asei hei nang lung khou kachu bam e tei ta procrastinate sw rio. I don't care, nang tingkum 40 bam nuh e, nang men society khou, women society khou, tabui tabui post pang bam nuh e, I don't care. Ai ministry khou taanna bam bammei ganv khou, tingkum riak ta chatmei karapou puan than makna, church khou mpeyna kha leaders akhat sw lana contribute swlouna bam bammei ai riu khwan e. 2022 kum ta kadaeng khou guanna gaychamv tiiloumei ganv khou, kamei rui tamkhung kaina kap thau khwan the, kap lana, he, asei hei azanc hylou tho sa khwan e. Asei ai lunghlaic chang puan thanmei timik de. Kaganv tingsaengna ai puan than makna lungc guang khwan e sa e. Puan than makmei mpeyna nai rui the. Do not procrastinate. Amen. Tei, kamei ruina Jisu Khrista thei lailou mak ti khou ruina katuang pary hei aniu khang warning sw the. Kamei ruina laanmei tuang swlou kamei tei aniu mi kumna taanc kaluai dat nuh mak khe, kakumna lung dat kaluai nuh mak khe twmei tuang warning sw the aniu khang. Kumzimei TBC mei church khou guay procrastinate sw rio. Lunghlaic tho twna samei hei nang ringhbam lam khou ai sa tu mak ge. Christian sw bam khwan sini Kingdom of God samei experience makmei nai gai de. I'm telling you the truth. Christian sw bam sin chuzaenghmei experience makmei nai gai de. Healing experience makmei nai gai de. Ravguangc guangcdic experience makmei nai gai de. Kingdom of God samei hei meaning thukak tuang de de. Ravguangc guangcdic kiu guang the, bam, chuzaenghmei tiilou tuang. Ravguangc guangcdic kiu guang the, bam, healing tiilou tuang, breakthrough tiilou tuang. Christian tuang ramgay tei experience makmei nai gai de. Lunghlaic tio. Nrauhmei, khanlatmei, latzan swmei tei aniu ganv kai khou. Amen. 61. Khoutei baihmei ganv khat rui Poubauhmei, ai nang theilay ni tiki, ai akai thangc tatna kaikhutmei khou kadilou ni he, twna sa the. Meipu khou, meipu rui ni Jisu khou guang sa the, Poubauhmei. Meipu hei Jisu hei Ravguangc de twmei thay ne, Lord sa ne, Poubauhmei sa ne. Nang thei ai lay ni e twna sa e. Tiki akai thangc tat lana ai kadilou ni e sa e. Khoutei Jisu ruina sa the, guayphu sinna thei zauc karih bammei tei thu Ravguangc guangcdic khang biu mak ge. Nang ta church rui kage nai e twna guang saloumei ganv khou, nang ta ni de tiki, atuang taanv rui cha mak nga the, ai ta ni de tiki, khwan o, kum ni e, nang Ravguangc guangcdic khang biu zat zat mak ge. Ravguangc tuang guangcdic khang tat lou khou, tat lou khou, lungclou lou khou twna kauhpui ganv khou tu khwan o, negotiate sw the, procrastinate sw the, postpone sw the. Khwan o, akai thangc tatlou ni e, kadilou ni e, arupmei nunc le twna kadi bammei, nang ruina Ravguangc tuang taanv tatna bam bammei nunc, taanc thay ni, taanc thay mak ni, tarat ratna tat bammei nunc tei tu latzan sw bam tuang. Very dangerous. Amen. Jisu Khrista theilay nimei khou katuang thuk naimei hei negotiation nai nuh mak ge, procrastination nai nuh mak ge, delay samei nai nuh mak ge. No turning back. Kum twna lu ruina, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Khat khou ni lou, hang ni tat ni tw bammei tei nuh mak ge. Guayphu sin lana zauc han bammei tei nuh mak ge. Amen. Asei zingbangc hei Poubauhmei Jisu theilay khou, Jisu Khrista tuang theilaymei nunc tuang thuk kiu, Jisu Khrista theilay kamei nunc tuang pary lam tei zauc khou, Matthew chapter 4 khou, verse 20 khou sa e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina James, Peter, John kaniw guay tei dui bak khou ariu the. Kaniw hei kha gatna tat bam khwan e. Kaniw tuang occupation taanv tatna bam bam khwan e. Kaniw hei kha nimmei twna sa e. Mei hei Sunday chaeng, second Saturday chaeng enjoy sw khang na kha kaniw patna sw tuang na mak ge. Peter, James, John khang kaniw tuang occupation di the, kaniw tuang taanv di the tei. Mei khou tu rui kha hei, siak hei ganv pat lana, taanv guang lana, kaithen thangc phungc guang dat lana, zuan lana kaniw tuang tax ti the, kaniw na nunc khang makuat the, phey baanv liu the, taektw liu the, kaniw tuang business di the. That was the everything. Kaniw ruina hi khou dungc lana siak tei nrana bam bammei tei, kaniw khang kapu kapouc thu ruina hi tei, siak tei, ti kadai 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 kaimei tei kaniw sinna bam bammei tuang de. Khoutei Jisu Khrista ruina gang lana, tingkum 30 nameipu rui guang lana, Hey, Peter, na theilay khou, twna kauc the. Jisu theilay kamei nunc pang kiu, negotiate sw kam mak ge. Khwan o, siakna kha raluailou ni e, khiuluailou ni e, khana kha thangc tei phungc guanglou kham ni e, zuanlou kham ni e sa kam mak ge. Verse 20, Immediately they left the net and followed him. Mit ding khou tei kaniw tuang siak tei phaylou the, kaniw Jisu theilay e sa e ne. That is the kind. Mi kumhmei ta dei Rav rui guang di khang kage naimei. Ai lay puni dei tiki, meeting bam khou guang lana, lat sa lana, ai lay puni dei tiki, idea na ka share sw lana, lay puni dei tiki, ai tu cha mak puni dei, kum puni dei. Shut up! Mi kumhmei ta Rav guang di khang kage mak e. Amen. Bui zaeng khou rui ai heikumna kau na phut bammei tuang. I am an evangelist. My calling is an evangelist. Rav rui evangelist sw khang kaulou e. Evangelist tuang taanv thu, zip bammei tei kanuk bammei tuang the. Tau zip bammei pui ta kanuk diu, luang kumna thau puni the. That is my job. Hei tei tuang taanv the. Nungaina relax sw lana bam bammei Christian nunc pang ta kanuk lana, Hey, Rav tuang taanv taanmei kum nuh mak khe, taanv nimei kum nuh mak khe, Khrista theilay nimei kum nuh mak khe, twna tina disturb swmei ta. That is my job. Imphal khou bam bammei ganv khou, mei khat rui na meeting akhat khou speaker sw khang kau khou nai. Kau lana, guang puni the twna saloupui ganv khou, zaeng nai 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 thumh tang kamei rui call sw guang dana sa e, Brother, nang tuang titles tabui haplou khou nu cho twna sa e. Tau ganv hei titles are very important. Peyna kathuk tuang. Ai tu titles mak ge. BTh, no. Theological degree khou mak ge. Twna saloupui ganv khou, Evangelist, no. Tabui haplou khou nu cho. Azanc talou ra bo sa tiki titles akhat thu ti khou sa khou nei meipu rui. Nang rui titles kiu tini chak nei the, usher. Usher hilou tio sa twna. Kamei nui khou nei. Ai serious swna, usher hilou o twna sa tuang e, bui zaeng khou rui. That is my job. That is his job. That is her job. Hei tei katuang taanv the. Evangelist tuang taanv pang thi hei tei. Mei khou ravkai guangpui ganv khou usher rui na guang tha twna handshake sw bammei ta kumna, mi khou bam nai e, dungclou o twna, duang kailouna ti dungclou bammei ta kumna, evangelist nunc tuang taanv kamei tei the. Maengmaan bammei nunc tei, Ravguangc guangcdic khou guang tho. Luke chapter 14:23 khou sa e. Chaengluang khou tei pat tho. Usher people into the kingdom of God. Vendor khou tat tho. Zauhkai khou dungc bammei nunc bang tei, usher into the kingdom of God. Ravguangc guangcdic khou suan guang tho, dungc guang tho, ti dungclou tho. That is the job of an evangelist. Amen. Titles tabui bui tei. Mei tu rui na tina pan bammei peyna kha nai the. Amen. Maansei guay rui na titles, degree, theology, USA khou, Singapore khou, ning karuh e, Ravguangc rui na. Icham chammei bam khou, a person who has a heart, Ravguangc guangcdic khang, lungning, nzianmei, siamruai sw ni bammei tei willing heart. Ravguangc rui ta kauloumei ganv khou ai, kachaek tuang tamkuak swna ai lungh mak e. I was not a silver vessel. I was not a golden vessel. Ravguangc rui ata kaupui ganv khou ta. Ai hei bakna depression khou, zak lana, ping lana, lungc bam khwan e. Ravguangc rui ta kaumei ganv khou, akhou ram khat simei ge. Akhou naimei hei, just a willing vessel. Nang siamruai ki sw ni the, thay mak ge tiki. Taan ni the, lay ni the, twmei tana de akhou naimei. And God says, mei ta biu the. Twlana Ravguangc rui piulou khwan e. Asei hei. Gaeng sw pi tuang lat rap mak ge. Ravguangc rui na piulou tiki. Theologians azuh ariu e. Theologians ganv sa rui na gang lana sa khwan e. Healing mak khe twna ai dinc bam khwan e. Atuang thesis healing zuk mak khe, bumaengh kaipat mak khe twna hy bam khwan e. Tiki nang le ministry tat champui ganv khou, I cannot deny that fact, sa e. Ai deny sw ngam mak khe sa e ne. Amen. Ravguangc tuang siamruai swmei hei, siamruai sw nina, nzianna, passion. Mi tuang passion ta degree rui na khat sini na replace sw ngam mak ge. Degree can never beat the passions. Degree can never replace the passion for the soul. Amen. Asei hei Rav ruina lunghlaic khang kauloumei tuang panty, pui ganv saek tei Rav ruina kauna bam bammei tuang panty khou, worship dat khang kau bam tuang delay swmei, lay do bammei peyna kanai. Asei hei kadaeng kadaeng khou dungc bammei zat naeng bai naeng zauc karihlou o, please. Zauc karihlou o, zauc karihlou na. Nang Jisu Khrista thei kiu nthuihmei ziap akhat swna lay ta bam dei cho, thalou o. Nang Jisu Khrista thei kiu nthuihmei akhat swna lay bam da. Church khou lwmloumei na rabiu mak ge de. Matthew chapter, last chapter 20 khou ta zauc kai pui ganv khou Jisu Khrista rui sa e, go and make disciple. Church khou disciple swlou makmei, lwmloumei padikna nai e. Nda di ni, lwm thu lwmlou tuang, ziap thu guat mak tuang. Lwm thu lwmlou tuang, Poubauhmei Jisu tuang sibuak thu sw mak tuang, padikna nai the. Kum tina, maan bammei nunc tei maan tiam, maan tiam tiam. Church, wake up. It's a wake up call. Thau thau twna siam bammei tuang the. Aniu mei guayna thau ding khou, aniu tuang dungc bam, dungc bam khou, twmei nunc peyna kha, nangniw rian khou anang bammei nai kha e. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Aniu mik tuang ilou khou.